Joseph, Arimathea bo Joseph thsang Nicodemus aniso ju Sanhedrin mihtsürü, handsome salary mihtsürü arü ju. Great opportunity, khülang kinü popular, highly exalted position a. Mihtsürübonü jingki Sanhedrin members thsakhi de manana nü kümüs, solo jicho. Küyimki ani members thsaba wanü mere public kambah. Jumonü ko ju bosun ju mo ju mobah ye. Ju indi ki mobah ye, mobah ye, Jisu she muzho she alomi she kilim nü. Jisu she kilim nü ta double minded mihtsürü bo. Jisu she yangde la alomi she müpikheang de la ya. Tüshe Jisu ching ane mukhu de thsüa. Peter le Johan bürü, Andre bürü lile nge Galil keto ching thünü ram le ni she, arü chok ju ju lang a, arü akobe she ju lang a, mükheah mudu müla, mukhu chok mübe chance müla, mulo le nga thsübe hajira wa thünü ram thünü ju le thsüko ju lang a muwa. Kene, mukhu la yang la mükheah ram lo ching müla. Jisu le wa thünü müthai. Peter, Andrew, I ki le marang, I ching ane kamang, nü yangdarang ki bahjih marang. Tümü nü wade hajira jihbah Jisu le mütha. Nüsa nü ki hajira ki nü jihbah de she mütha. I tong le nü yandarang. Kheang jihla, jihla bahbah arang, yeda bahbah jihdarang wa. Johan le Jakob bünye she dola kheah. Abuh bürü kheang thiri da jihbah ye. Bahjih ni arang, yeda bahbah arang. Matthew, lalang kini office ni ma, ni mo ba na transaction show ju. At ka lang hat mo kuma. Kilim ka lang ma de show mo ka jami ni ke mo ka ba de kini to show wa ma jaki. Jota ka transaction na dola ki sin la abu zo. Jisu ne da, "Hey, Matthew, leave your table and follow me. Come follow me." Ni yo ki mo lo jang, shu ji wa ji yan da rang, ya de le e kon mo za na ne. Ha yo e kon ha ji ni chan chan, ni ye mo za. Da ya ba jang, he da shu ji de ba, a ka ya, he ki je do lo ka ya, Jisu de do do. Those are the real disciples. Ki yi ji de na alomi pa pa so ji yan da do. Da ha ya, Jisu je mo yo la, de sha alomi she mo ba. No. Sanhedrin members a ba ko su mo, Jisu je do lo la, ki le ni she, ka la alomi she do lo, Jisu je do lo. Kala ngina daka por, kü she mo ka ni, double minded. Ko ju, ju believer a de she, they are not yet disciple. Disciple mo ka ni, ju de ni de ka jo. Ki nya sing la ki bo, ram de Nicodemus nang de Joseph nang he de ji la, youth bo sang, shime shimo sang. Nene Joseph to ju, ni ki ta jo Joseph ju, Nicodemus na de ma. Nene Jisu she mo jo alomi, bo se ji je lo nya la. Kü de she mo la, ba ba mo jo ni. Ya, wo, kü de ba shi bo, ju ju alo wa shi wa, ha. Nicodemus mo ki de, Nicodemus ko sa ram de ki, ni ki ta jo, ki ta jo ba de le. Joseph she ta la ka ki bo la ko ram de ni ki. Jisu she ba la ka ki, ni ki ta jo ba de. No. Alomi mung shi ni ki ta ji ba. Alomi yi ye lu ni ki ta ji ba. Jak tu tu ni ki ta ni ba. Bo shi shi na su ni ki ta ni ba da. Jisu ji na ni kan ba ju living all for Christ. Living all for Christ. Ala la ba ji ba Jisu su na alomi. Kan ki alomi shi kan ki mung shi mung la ki ta ba to ki ta jo. Hani ha secret believers to. John chapter 7 verse 51 ji ja ye. Küyimki Jisu ju rama ashe shiba, de chukun da zo tene, jute chukia, Nicodemus su she, kala gene, lumi kara, tali amulung maram de budu mahaka ba bina de, abio statement ato kara la, Jisu Khrista defence ki, Jisu me she shibu, set so maram ki api yang yang la ja, tala de buru anyang la, chik shibu la ni, Nicodemus so, buru bo, luma kya ye, isa Pharisee bo, Sanhedrin member halima, Jisu ju am de shala bo. Alaksa u she tela bala da halima. Isa yakzan ju, isa ro ju ju ne, Jihuda ro ju ju ne, mi de kala. Abinü tümü hiwa la na, trial sa mükheah de, kyo mükheah de, tarik laksa u yakzan kissing la, de ju do. Ju bukla de. Ju ne kya ka tümü sümü za wa do, ju ne u la wa do. Yik ashe shi wa ju. Yakzan ching ju ne apu de, sik su, abinü tümü na mi ala, a yakzan. Bo ju ju trial müsüde tarik laksa u, isa yakzan ching za la de. Da da ju de ju. Bo do na da. Na Jisu ji nga ra do, da da bo ju ne. Nü nani khümkhit mürangto, nü she Jisu ching arü sala, i Jisu ching arü mung ching arü müthata le, isa nü ching tacho. Ako de rangba le, handarüba le, thaisa kheahba, api nyakcho ashe mütülün to, nü she she müla mata. Handarü thai müsü tarik she she mütü, isa Jihuda yakzan kaku ching la de. Jisu khümkhitba api nü khide de feel so. Jisu nü chungwa de api nü mükheah la. Tütü she api nü mang de, bang api ching a, i ching a, api ching a de müthaba. Nü cho api ching a de, i ching api ching a de api müta isa nü ching la de. Amulong ching amulong la she ching a müta la. Küyimki Jisu shia wa do di kene, ju shi ni utu Nicodemus su je, Sanhedrin member bo, Pharisee bo Jisu condemn su, shota ta lung ta di shia do. Jisu ngi mu ji la di shi. Ama mu ji do, mu sum bo mu jo, i ni ki yam ram kya ta, i lam zale mu kum ji u de shi shi de de, kya ta, nyam de ji ji pa, shia wa do. Governor yi ni mu shia ya lung shi mu Governor yamsung Philip ba kheakbah permission arü la. Philip nü nü sho, yambo. Hao Jisu mibah inü permission governor kheak mülu arü sho de ne Philip kheak kheaknü. An sho ba hi de, tümü bi ashi de abi dayam ching do. Sho bo bo ro, arü de ne de de ki, de sho de chak ki. Alarü nü azo de. Alarü akü da ba, Jisu ba ala bi ne mo ju ji do. I lakhi ju Jisu sung kheak la. I nü mo lo ki ju Jisu sung kheak la. I kham ki bo kheak mo ji de, i shen ji bo. I lakhi ju du mo Jisu kheak mo ju ji de, shen ki mo ju ji bo. I mo ju de yong de du mo ki mo ju ji bo. Abi lakhi khülang inü hung teng ve ki la la de, Jisu mi ala muju kam di ba. Ani rokun ni kim tena kandara bine. Kim tena bu tula lu ar. Da siwa rokun ni kim ba le, ani rokun nang ne, Jisu ju, Jisu ju ba. Kim di ju ba kene ju ni mung ne, Nicodemus le Joseph ne, Jisu ji ngana le declare sa ba. Ju dong le, Nicodemus ala sa bu dong dong ma try to di she. Gamaliel, law professor. Hebrew mihtsürü sona hoju kümsing law college yo principal. Gamaliel renowned person la. Ki te respected laws ala na kesho. Abi na tumo thaba na Senate member ching jula ma. Hoju mo mihtsürü na sektaro de ani ju mishi. Ha? Mani mo tan ya shu mo de. Tahi de, tan thada la. Nicodemus la ni shi shi akun da lo. Ju mo na habo Gamaliel nü da thani. Gamaliel nü thani ju ko zoja. Arü ju akya musa la sho kumba kya ma ba. Arü da sa kya ba. Atsü na ju yiri na ji sa ba sa la sho. Isa ni ji to la ji to ko ju lang kya ya ju ka ju ka ya kya ba ya kya. Ju de shi mo da lo ba. Bible sina ju mo la Nicodemus sin kya ba. Bu ko tradition sin ka sho. Ha wa shi. Ki ni ju ka kya ne. Sini ju sin amu ba ji ya so. De su abi la ki la la confiscate lo. Ayan jama la sesa wa do. De süba Jerusalem city ya kida wa ya cho Nicodemus. Biching do wa sha wa de ne. Abi shi ki ju mo za de shi. Jerusalem di do shi na acha am tiam abi la kida sesa lo wa. Ya kida wa do cho. Jisu lung biching wa sha wa de shi. De shi ha la ha ha. Krista shi dong de jing an kam kida cho. Shi mo la na Jisu lung shi awa de jing an. Ju mo ne. Akin de shi ne jing an kam bo ju ki ya isa na ju ya ki ba. De mo ha dong ga zi la. From believers to discipleship. Akin na akin ki yong de Jisu na shi wor kam bu sun de ki mu tsi ja. Ju mo na isa ne ju ki ta kung ba san ki ba. Ha bu ha, ha ni ma ya khlang ki ne, mung kung ki Senate member bo Jisu jing an kam ki ta ju. Asam bu, Samaritan woman. Jisu na Samaria ho da shu ki Samaritan woman. Ha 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 bi ha ha. Bible na ju akhi ra, muzam ram bi ra ju. Ju mo na muzam ram bi ra, de shi akin ne Jisu ki ja. Jisu yung de chumba, chumbo, Bible sa ki, scripture kya kinra ha bia. Amu nyan ko shimo de da shi akinra. Akinra ji nya ya, akin si ngai ya la de. Ni shi shi akinra, nya ba ya la. Disciple kam sho ya la shi ya. Da, disciple kam chu ya, mi ni ni de de, nya ya la ma la wa. Ha bia ha mo zam ra ya, ya ni si de sana ta wa. Ni shi shi la. Akin ju kila ni ne. Kede sa akin ni kila de group si ya. Jakob kekip ching de choba, Sychar dangpung ching, Sychar village, Sychar city ching, Jakob ne yukhit alaki kekip khülang, abinü thsüloba kekip yukhit aloba, Jakob ne use alak atsührü kilim, atsührü Joseph kilim ji alo ja. Judü lala tariki, generation ho taraba, Jisu kim tung de hoju kekip ju Jakob well de jicho, Jakob kekip de jicho. Ju ching ju adung bo Jisu yimu khülang arü binba ala judü. Achin arü bo ala tulo kibu. Tao chokchok shiko, ta sü alang zibin dala chuki, ha de ha kimo, müzam ra bela ardo, ke kibo ayin malang. Jisu ani shor shi asuba chuki, isa na ha, isa jibu na atu kiki, ke kiba. Ibu Jakob de chicho. Dali abi na jumu cha. Ma ya kibo, Messiah to ko cha abi na gila. Isa ka ko chitu dala, ibu iti na tada, Messiah arba, Messiah jibu ya arba na arba, isa kulung sa ina sakam jiba. Abi arba isa deliverance wa de gila, Messiah arba de gila. Ibu Abraham, ibu Abraham, ibu Isaac, ibu Jakob rü, kacho. Kinla abinü. Tüsho Messiah to je kinla. Ta abiwa mahi. Na, isa ni jela. Messiah to kinla, Jisu kinla, Jisu na ta ki ani mahi, tüsho akin to kinla isa. Ama sho. Jawab lo. Jisu to kinla ta abi jawab lo. Tütü kya ki mo chok mani, tütü ki mo tütü chok, tütü de chok mo tütü lang ka chok, tütü de chok mo tütü chok, akin chok kinla isa. Habi Samaria de ju ni ki ki ta chok, isa ki ta chok. Akin chok kinla ni ne. Abraham, Isaac, Jacob mo ta chok ni ne. Messiah ja lo ba chok. Arüba isa ko ki ba de Messiah ki de la. Jisu ki ju Messiah de mo ya de ne. Messiah lo arüba Jisu ju Messiah ju shibah mümükheah thadanü la arü ki ju. Arü le le shi Messiah arübah, isa ju nü zuzu kamshibah thadanü la, Messiah ju shibah mümükheah. Nü ki ki Jisu arü la shibah, isanü mümükheah le. Ngünü hu rüdüm dangba. Judüng le isa. Tüshe küyimki Jisu ani asubahshe, asubahshe thanrübah küyimki, that the encounter, asubahshe, asubahshe de, a little bit more deeper, asühbe, asühbe Jisunü koki, that can, a can sing thandübah, sangkung ge de ya thashi, ju mung ya la, a küyimki la mung ya la. Nya ju mung thashi de a küyimki la mung ya la, ha de la. Nya a mung thashi de a küyimki ju mung ya la. Inü jihkhi sangkung ge shiwale yangbanü, a di ge mükiri lo. Lümsung ke ayi bang sino rhangkung ke nü bukide, ke nü dama, de thashi, jua kela. Jua na, a de sho song bu. Adur, de le sho i, yudo sino, Samaria city sino, ha, Sychar ke ke chimare ma to to le, de le bu jua de le sho, i ke ke ma lo bu side, yo, shortcut. I ke kip ma rübo sile. Shene bu kuka ta i bu ko kip bu jungwane. Pang shene ke ne bu kip ya shu i ja ke. Ne ta shu ya bine. Shortcut ne. De she chumura kini shortcut ke ni shemla. Nya bu ko ta i la kini de shi ang de ta shu. Ni ja ke ja shi ke la de. Nya bu ko ta a kini la ni ne. Ja ke de shortcut la bu ko Jisu ke ta shu. Jisu na shortcut bu. Tha lung ya la, tha lung ya la. Nü na, ju de, ke nü ju lung ya la, tha lung ya la. Tha le ju ga. Nü yu ji wa ra. Ma ju do ju shua. Nü yu ji wa ra, ma ju do lam do. Ju shua, ya, yu wa la shi wa, ya, nü na la shi wa. Tha nü ju lo tha do. Nü yu ma la. Nü yu pu nü la, tha pu nü ko lung cha, a pu nü ko ju nü yu yong de do. Ju shua ma la la. Le bi de tha ju shua. Nü wuji la, de nü chah bo, dodo ju shula. Nü wuji la, de nü chah bo. Gin gin ya, puti chiba na, ju shula, akin ki ju, deeper and deeper, so so. Ya, ina ram da, ta chia shi mo, ju kap mi chah bo, Messiah bo, sa la. Ju ta da, nü wuji la, kuno, Messiah bo, ba, di chi ta bo da, de ta ju, ju mo, ju ya ba. Nü Messiah ju ya ba. Nü ya, so ba, chi jo, ju Messiah ba, de, di mi ta cha na. Abi ke lo. Kol siam arki ba ba, ani kuruma wa do, kuruma, kuruma la ji musu do, ai, ini Messiah na wa do, ini Jisu shor do, ini shor wa, sa, ini Jakob ke kichin, chuko jibra, Messiah jibra ni shor wa, na dum bu ba, kyu pun za re ba Jisu shor do. That is what the disciple is. Atam na bi ram de la akin akin la, Messiah to baje kin la, isa kin la, mo shi mo, ram de ya ram ba sa ya, bi bi Jisu na, akin ya to ko ti da ram ba ke na, na chu ko sa la, tu tu ni ma, ke ki bu ba ji wa le, ki ha ba wu bu ni a ba, ali bu lu song bu gan bu. Ini Jisu shor do, I have seen Jesus, I have seen Messiah, na sa shi la, Jisu ya. Fruitful one. Ko june müzamüramrü, alütüya müzamüramrü ya. Aurung lima müsü ni zügamba kekechine, kekechine return urung tüya, disciple zügamba urung ne, gürung ji müsüdo. So mamba tüya müzamüramrü ya. Jisu shuru wasu washa wa tuma new life, transform life. Aurung tüya, messenger kamba, alu gürung urung, gürung ji müsüdo, gürung sila koduwa, Jisu shuru do. Kütüwa Jisu shuru, yena la kükü müzamüramrü. Aso aso de kama hojuli da. Habi ha ram de lang nyak müthaki de kin de bin de ju hala ya. Kya isa bo hi lang de lo. Nyak müthaki de ram de aki de kin la. De shi nyak müthaki acha de da bin de wa. De shi de Jisu shuru wa la achi ko la. Thaki la wa de wa la ko de ni wa wa. Chinyan ju aso aso bo tha so. Hojule shin alam zi kubo lung de kila fruitless, aso maso da. Amo lung ba, rung kulo lung ba, thabu kulo, kibung zira ba, Jisu shor shido, hojule da zo, aso aso shido. Habi, ram da la ya de shi, Jisu shor shido ya, abi na na, ani sa de shimo do. Jumo na, kena da ya Jisu ne jingan kam shido ju. I will make you the fishers of men. Nüsa thüngü ramrü ju zochiwa, mihtsürü ramrü kamshang. John chapter, no, Matthew chapter 4 verse 19 shi. Jesus said to them, "Follow me, and I will make you the fishers of men." Isa idung ina nang sa, ina nüsa mihtsürü ramrü kamshiwa. Thüngü ju idung dum la le. Thüngü ramrü sa ki du khümlo anu ni shinga shewa. Anu ni khyang be mihtsürü ramrü kamshiwa. Ho ju de ina sa ma ko chiwa. Yin ni shinga sa, anu shemo yin ni shinga be mo lu ma. Mihtsürü ramrü kamshiwa le aram. Hita, chingan war, chekya ma ye ki ju duram ta lo. I will make you fishers of men. Mihtsürü ramrü kamshiwa le aram. Hita lo. In fact, aso so na ar, mihtsürü ramrü kam. Anu kirin, Peter na anu Jisu me yang kiba imu ko sa mo ki, single message, ju ka ta ju ki, 3000 mo mo chido. Lesho, Joseph of Arimathea ki ha kuanü England ching wa khülang isa mo ju 1800 mo mo ju yo record la. Tüde kam tütü aso aso ki kam shibo. Aso aso shibo. To be a fruitful wa. Aso aso shibo ta. Jumonü, ching arü kam budi ki ju, küte tüm kam bia. Luke chapter 9 verse 23 ching ju, ching arü di ti de yo. It's not so easy. It's not an easy road. It's not an easy road. Consider it. Tini ngi mo, ati ngi mo. Nü jingyanrü mükamsho believers mo yini mo. Believers, even Satan believe. Satan she kintu wa, Satan she Thrünpu la de kinlang wa. Thrünpu ka asra Jisu la amüsüngde la Satan she kinlang ne, akin mo jua tumu mala ta. You need to become a believer, a disciple. Jisu jingyanrü kambia. Dia sisho tumu kambia. Nü mükya mo tumi awa, nü ku kimi awa, ta ani bia kamba, ni mo ba ni ke sam ni shuwa, Jisu ke ni yana. Ko ju ni ta so. Nü mulong ki ni mo chiwa nü to be fruitful. Amütsan ju nü mya bebe bara. Nü ka mo amükhu ju aso. Nü kalam ju aso nü mya bebe bara. Nü mya mo chia ju bara. Nü kya nü fruit bisa. Nüsa ching nü ju kina khai ke la. Nüsa nü ahi ke de mata. Nü kya ka jang nü khala. Khala mo shi de mo sila mo khan na su yo wa do. Assignment shi mo shi khala ina nüsa. Cho, shi mo de bara de. Arü eki de mo jang ta khala. Nüsa nü khala. Khala mo kum su ma de bara khala mo khan na su yo wa do. Nü shi marü, nünü amo de nü sho khala nü la sho, nünü ya nü yang shi marü mo la, harü amo yang la yo shi yo, harü amo shang la yo shi yo. Kya sho, i di kya da, shi khala marü. Ju so yo ba, ju shi marü shi, amo shang ko to to la shi. Kya kya i, tra e di ko to zun da bin shang shi, mo shu mo yo de da shi, ko ju ya so so yo. Jingyanrü kam buto aso aso re, samde ki ju. Nü kya nü ma ye ma sam, jia bo da nü la ma jia su la kya, hi nü buto müla. Ayu mü asam, ma ji dong shi de bia, amu bu kya, di kira wa so wa. Aso ma so le ju so. Ju bo nü, fruitful sam, da da ki ju, wa ching amu si da ju. Kyu a zi da. Nüsa ni yu zo sho, nüsa mülong shi yu la shi sho, nü a zi zi i jingyanrü sho. Jingyanrü alu mü shi ji su le amu le shi jingyanrü. Alo machine physically jaknang ngi api alo machine Jisu ju mala. Tale isa ju shit ni abu, the issue to you the word of God. Because the Bible says, Jesus' name is called the word of God. Jisu mungkin ju Thrünpu de jichoh. The one, this is Jesus. Nünü Thrünpu yu ang kung sing losho, you will become disciple in the Jisu da jo. If you abide, no, if you abide in my word, nüsa ni yu ching lasho, nüsa ni yu ching de lasho, you are my disciple indeed, ni i jingyanrü nüsa za ju sho. Ko ju kimi a, jingyanrü kam ko ju chu ju zo, chu mu ching la, chu ye de lasho, ko ju jingyanrü kamsho. De di she, a shi ndo da jo, 30, sa ya ma ye sing ju. A tong tong ye chu mo kam ki jingyanrü mükam ki ju, chu müla, isa ja. A kyang na. Jumonü tümü thachoh, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Nüsa ni thiyuro mükheahbah, tüsho thiyuro nüsa zungkheahshihbah. She mükheah thiyuro labanü, tümü thana shiri amuloko. Thiyuro la mihtsürü thana müla, thana shibah loko müla. Thiyuro mihtsürü alak müshe chance müla. Mürangkhi mihtsürü by mistake nü, kütanü by mistake nü khülang laksahdo. Shita wa police ko ki thana shi. Inü akheahpü ni intentional lang. By mistake nü inü khülang ya, mihtsürü khülang laksahdo. I laksahde wa müzeli iram da shu. Tümü tsung da nü jwa lakdo. Nünü thiyuro thakhi da wado. Police nü tümü thakhi da lak. Alak nü chance müla. Nünü thiyuro thakhi da wado. Inü de tümsa wado. Inü de iram da shu. Rama jo jo wa. Nü safeguard suna. Nü che. So khülang sha rap müla. Nünü nü zalak se, ami nü laksah ido. By mistake nü shi motor ye, inü zalak sa lo nü ram da shu, shi nünü lak buda, zik de sa shu, jua, yinge se da mo jua, jua ram kya. Ho shu ya shi, kya kya shi wa, kama shi nü thana shi wa, serious case wa jua, murder case wa da. Murder mi zalak sa da shi ni kya kya, nünü jua pa kya wa su nü ram buda müla, nü shi de buda müla. Jua da shu wa, if you know the, you shall know the truth, and the truth shall make you free. When you know the truth, that truth will set you free. Nünü thiyuro mükheahsho thiyuro nü zuzu lang kapa. Kinü de kheaknü Jisu jingyanrü kambu ju. Athilio, isa nü kambu nü mura. Chungo isora chungo nungshi.